का रे सोरा, रोटी वोटी खा ली वे तो हुओ नी अबे। अबे का था बैठा, 9 बजे ने आई गी नी अबे, हुओ। हैं? फिर बाद में स्कूल जाणू वेगा हवेरा में। कोनी दादाजी, काले स्कूल नी जाणू, काले छुट्टी है। सर कीधु कल मत आना, कल छुट्टी है। ए, हाँ। दादाजी, दादाजी, वार्ता को नी, घणा दन वई गया, वार्ता नी कीधी आपे। वो भूत वाली वार्ता को नी, हाँ, आज हुणांगा मैं वार्ता, मने नींद नी आई री है अबार। हाँ दादाजी, वार्ता को वार्ता। हाँ, वार्ता को वार्ता, भूत वाली कीजो वार्ता वा। देखो सोरा, वार्ता तो कहूंगा मु, पर वार्ता कहूँ तो हुंकारो देणो पड़ेगा। हाँ, ने फेर राते अगर थे डरी पड़िया, ने गोदड़ा में मुत्तो को थे, हाँ, डरो को, डर लागेगा थाने राते, फेर हपनो आवेगा तो। हाँ, कटे नी लागे डर, कटे नी डरू मु। हाँ, आप तो को वार्ता, मु तो डरू ही कोनी। मु तो आधी रात अंधारा में चल जाऊँ, क्यां का क्यां चल जाऊँ मु तो। का रे, थने लागे नी डर तो? मारू कई रोगे, हैं? मने के डर लागे, थने लागती वेगा डर, मने नी लागे भाई। हाँ, हाँ, को आप तो, कन्ने डर नी लागेगा। का दादाजी, सही में के भूत हुवे कई? हाँ, अरे, मैं तो देख्या। हाँ रे के? हाँ, थड़ान कई नगे, मने तो घण नगे रे। हाँ, देख्या मैं तो। का रे, थड़ावे वें आड़ी, पेला लेटरिन करवा जाता वें आड़ी, तरावाड़ी में पिपरी देखी थड़ावे? कोनी, नी देखी मना, पर लोग के के थी वहाँ पिपरी। एक पिपरी थी ने एक आमली थी, बड़ी भारी आमली। बाथ में भराती, दो लोका अगर बाथ में भरता नी, तो हाथ नी पूगता, असी जबरी थी। हाँ, वहाँ कई है के अचंबा नगे आता लोका रे। तो हुणो, वार्ता हुणो, वार्ता कहूँ। ने वार्ता कई, या तो सही में है। के मारे अंडेज हुई थी, पर थड़ान बात बताड़ रो, थे वार्ता समझो, समझजो। ने पेला कई है कि मोटरसाइकिल ने कई थी कोनी, गाड़ा घोड़ा, साधन कई था, तो घोड़ी थी। आपणे कई है एक घोड़ी थी। हाँ। तो एक दाण मु वें वाड़ी आड़ी जाई रो न, ओ वन खन उजाड़, जंगल, और आई बड़ा बड़ा रूंकड़ा, बावर ने आमलिया ने खेजड़ा, पग देवा रा मागा पड़ा कोनी, चू चा, चू चा, रात पड़ी गी। मु येते घोड़ी लेने आऊं, तो रात पड़ी गी, मतलब 9-10 बजे टेम वई री थी। राते? हाँ, राते, राते 9-10 बजी गी, आयो, मु परगाम गयो तो ने घोड़ी ते आयो, पेला वाटा कच्ची थी, कोई रोड होड थी न कई कोनी, ने आयो, ने आई टेगड़ा रोई रा, हिवारिया रोई रा, ऊ ऊ कर रा, ने ओ, कई डर लागे, ने आई मिनका बोली रा, म्याऊं म्याऊं कर रा, ने फेर बाद में धीरे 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 सालिया करियो, गाटी साती राखी ने, ने फेर आगे जाई ने, ने मनक रो नाम कोनी कट, ने दीवो ने कई कोनी, मारे कने बैटरी बी नी थी, कई नी थी, पेला कई साल था, अंधारा में जाई रा टपक टपक टपक, ने आई हिवारिया बोली रा, ओ, जोर जोर ती ने टेगड़ा रोवी रा, खतरनाक, ए, असी आवाज आई थी अस्तर। मने तो अबार ते हुणवा हुणवा में डर लागवा लाग गी। ए, डरे मत, मैं सब हादा न्या तो बेटा, ये तो वार्ता कई रा। हाँ, आप को, मैं हुणी रा। ने वें ते मिनका रो बस्सो कूदियो ऊपर, फाक करी मारे ऊपर। ओ, मु डरियो कोनी कट। मैं नवड़ी वने, ने एकदम ते सिकारी करी वने वे जोर ती। म्याऊं, खतरनाक। ओ, थारी की, तो ना घोड़ो वसक्यो जोर ती। मैं कीधु अबे क्यां लाके यो, क्यां लाक देगा खारी में। तो पेला ये मोटरसाइकिला ने कई थी नी पेला? तो फेर राते ये आड़ी थी जाता, घोड़ा ती नड़ा थी। कई नी था साधन, तो कई है घोड़ा ने गधड़ा नड़न लईने जाण पड़तू। हाँ, बलिया गाड़ी में वराता जाती। हाँ, थड़ावे कई देखियो हाल, ये तो घणो जमानो चेंज वई गयो। ने मु पनवाई गयो तो नी, तो बलिया गाड़ी में वरात लई गया, तीन दन लाग्या जावा में, बलिया गाड़ी ती। ने दो रात वाट में रुकणी पड़ी। हाँ, धीरे धीरे जाणू पड़े के। फेर कई हुयो दादाजी, फेर मिनको कूदियो तो ने फेर घोड़ो नाटो तो कई? अरे, फेर तो मु छानो मानो उबो रियो। ने फेर वें ती आवाज आई, वा अड़ी रे आवे कोनी, एकदम ती डरावनी, वा आवाज आई अस्तर। ने एक आड़ी हिवारिया बोली रा, ने टेगड़ा रोई रा, नगरी रा आवाजा। ने फेर थोड़ोक आगे सालियो मु, ने खार कन आयो। ने खार कन आवा बाद में देखियो के यार एक उंदड़ा रो बस्सू नानू सोक। उंदड़ा रो बस्सू रबड़ी रू यार। मैं कीधो गोताई गयो वेगा यार। उंदड़ा गाम रू आई गयो वेगा, टेगड़ा खाई जागा। मैं तो लई लूँ यार, गाम में उतार दूँ, अपणे घरे वेगा, उंदड़ा वरार वेगा। तो मैं तोकी लीदू। हाँ, भूत। सोरी, तू डरी जागा, तू जाइन हू चुपचाप, मैं वार्ता हुणांगा। हाँ, ना का करे भूत भूत, क्यां भूत न्या? हाँ, को आप, क्या था वहाँ, वो उंदड़ा रो बस्सू नगे आई तू? हाँ, फेर वो उंदड़ा रो बस्सू लई लीदू मैं तोकीने, ने बेवाड़ दीदो घोड़ा आगे, ने मारे खोरा कने बेवाड़ दीदो, लईने सालियो थोड़ो, ने जो दो तीन पग आगे सालो, ने वणे उंदड़ा रा तो पग लंबा ठेठ, आपणे 2-2.5 फीट रा वई गया पग, बड़ा बड़ा लंबा लंबा पग वई गया। ने फेर थोड़ो दो तीन पग आगे तोक्या घोड़ावे, ने वणे उंदड़ा रा पग तो घोड़ा रा पग रे बरोबर पग वई गया। ने थोड़ी देर बाद घड़ाव लाग गया, तो मैं कीधो के का रे मने डराई रो, ने तोकी ने उलारी ने फेंकी उंदड़ा बस्सा ने जोर ती भट करीने। ने फेर रो नजारो देख्यो, तो मारी आंखा तर तर रई गी यार। वो नजारो खतरनाक थो। जसो फेंक्यो उन्हें, फेंकता खे में वादी जरा वई गी, बड़ी बड़ी जरा वई गी। आपणा 7-7, 8-8 फीट जरा वई गी, बड़ी बड़ी। ने एकदम ती सुनसान। ने फेर जोर जोर ती आवाज आवे गी, घुंघरू ने पायदा, अपना घुघरा वाजवा लाग्या यार, खतरनाक। फेर तो आपने डर लागी हुए का, कई? अरे तो यो तो दूसरो कोई है यार। अरे, अचानक ऐसा जरा वेता है नी, गाटी साती रेवे तो ठीक, नहीं तो वहाँ टट्टी लिकरी जा, हाँ। मूं तो कई है के डरियो कोनी काट, मैं के तू डरिया के, आई जा के बाते आयो, मूं काट डरियो कोनी। ने फेर धीरे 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 घोड़ा ने हाँकतो गयो आगे। मैं तो सालो, जो वेगा, हाँ, जो वेगा वो वई जागा, देखी जागा। सालतो गयो, मैं कीदो के दारी वाला आई मत जा हमें। तो थोड़ोक आगे हाँकू घोड़ा ने, ने घोड़ो आगे साले कोनी। वणी वे कई है के पासे ते पूंछड़ू पकड़ लीधू। भूत वे, भूत वे कई पासे ते पूंछड़ू पकड़ लीधू। घोड़ा ने आगे नी सालो ने दे काट। ने मूं हाँकी रो ने, घोड़ा ने हाँकी रो तो घोड़ो साली रो कोनी, मैं कई बात कई है यार। ने आ बजगी, 10 री 12 बजगी। ने जंगल शू शा कर रू, मनक रू नाम तकात कोनी। सबको खा जाऊंगी। ए, भूत आई गयो, भूत आई गयो, आपणे पासे भूत आई गयो। ए झंडू, कई भूत आई गयो? कई थारे कई वेंडू आई गयो है, हैं? हाँ, कई रो के डरे कोनी, डरे कोनी, डरवा लाग्यो। अरे मने असु ज लाग्यो, मैं के तू कई ना गया यार। हाँ दादाजी, को आप तो आगे, वणी पूंछड़ू पकड़ लीधू, वणी बाद कई वु? फेर कई वेतो, फेर उ नी जान दे घोड़ा ने काट आगे, घोड़ो आगे नी बढ़ रो, ने घोड़ो डर रो खतरनाक। मैं कीधु के रे भाई रे, अड़े रे तो यो न्यू नी मानेगा। हाँ, गाटी साती राखी ने नीचे उतर्यो घोड़ा ती, घोड़ा ती उतर्यो ने फेर बाद में पासे देख्यो मैं, मैं कीधु का रे, कड़ी रे, कन्ने डराई रो तू है, कन्ने डराई रो, ऐसा तो मूं कतरा ही देख्या थाराड़ी का ने गयो। पहला कई है कि ये आपणे रस्ता में जाता घोड़ा घोड़ी लई ने, तो आपणे कई हमेशा कई सामान ले जाता, लकड़ी है, कई के धारिया है, तलवार है, कई के ले जाता, कई तो कि रक्षा होते, जीव जानवर आई जा, जंगली जानवर आई जा, पहला कई नार भी रहता, तो नवड़ा होते सही जेतु साधन। तो मूं ई घोड़ा पे राखतो, तो घोड़ा पे उन दिन थी तलवार मारे कने, बढ़िया। जो उतारी ने काढ़ी। ने जोर दी तो जय माँ काली ने जाए ने तलवार काढ़े ने एकदम ती ऊपर पड़्यो। तो हेमूंगा गायब वई ग्यु के नगे आयु ने कई कोनी, जारा वई गी मार। हाँ, ने फेर घोड़ा बेठो मूं ने रवाना घोड़ा था। वणी बाद फेर मारे पासे नी पड़्यो काट। तो या दादाजी, या असली बात है कई के वार्ता है? थे डरो कोनी, आड़ी बात थाड़ा ने ज कई रो कई, या कई हांसी बात है, या मारा अंडे ज बीती है, मैं कई एक वार्ता बना ज दी ने। मैं कीधु के लो, सोरा डरे यूं तो। मैं तो हांसी बात है, हाँ, बातक बेतक आई जा लोग पेला। हाँ, अब उन्हें देख्यो कोनी, वणी एक लकमो आई गयो, उन्हें मार्यो तो के, हाँ, भूते मार्यो तो के, खूब मार्यो उन्हें, उठाणी कोनी बनती। तो फेर आई ने आपे घरे बात करी थी के खाली न्यू ज आई ने हुई गया था फेर, रोटी ओटी खाई ने? सबसे पेला गाम में आयो ने, गाम में आई ने हनुमान जी मंदिर गयो। हनुमान जी मंदिर मैं कीधु, हे डोकरो बा, वंसाल जे असी बला ती, ने फेर बाद में घरे आयो ने कने कीधु कोनी मैं तो, कने नी कीधु, मैं न्यू डरेगा लोग, ने कने कीधु कोनी, फेर बाद में कई है के 7-8 दन वई गया, ने वणी बाद फेर मैं लोका हमें कीधी बात। तो लोका कई, लो फेर केवा लाग्या, हाँ यार, ऐसा वे यार, वहाँ तो है रे यार। पेला कई है कि ये जो रेता नी, अचंबा नगे आता लोका रे, तो ये कड़ी कंती बीड़ी, कड़ी कंती दारू, कड़ी कंती कई मांगता, तो कई देणु पड़तो उणाने, ऐसा नी तो कई है कि भी यो कर देवी। हाँ, ये करेगा यार, मल्ला के ठोड़ लोग ने। का दादाजी, आप कंती मांगी वे का बीड़ी? अरे मलक दाण, मलक दाण मली जा असा अचंबा तो, के आई जा, मनक रू रूप करी ने आई जा, लो दादा बीड़ी पाई दो, तो फटकन काढ़ी ने दे, पी ले, ने फेर कई है, रवाना वई जा पी ने, आपणा ने कई नी करे, अगर दई दो उणा ने सामान, तो आपणा ने कई नी करे, लिकरी जावे तो मनोमन। ने जो दादाजी बीड़ी नी पिए, ने वणे कंती मांगे था बीड़ी? वी तो कई है के सब जाणे, अड़ी कने कई, आदमी लिकरे, जैसे तू कई लई जागा, भुंगड़ा लई गयो, सिंगदाणा लई गयो, खुल्या में भरी ने, तो थारे कंते कई है के सिंगदाणा मांग लेगा, ला सिंगदाणा दई दे, ला भुंगड़ा दई दे, रोटी जागा, रोटी दई दे, न्यू थोड़ी, थाकने वे उज मांग ले फट करी ने तो। मने तो नींद आवा लागी, मने डर लागी री, अबे हूंगा मु, 12 बजी गी। अरे सोरो, 12 बजी गी, 2 घंटा वई गया आपणा ने। हाँ, अबे हुई जाओ थे चुपचाप अबे। हाँ, अबे मने नींद आवा लागी, मारी कमर दुख के आई गई। अबे फेर काले दूसरी वार्ता कहूंगा, काले टेम ते आजो, दूसरी वार्ता कहूंगा, ठीक है? ने डरजो मती काट, हाँ, डरजो मती, कहवे के पेला था ई तो, अबे कई कोनी हो, डरजो मती सोरा।